Assalamu alaikum, wangalizi wontsi mdunga wa televizio ya Taifa, rehema na amani nazimwendeleni, mahala ni vontsi mjiparao. Ripara na vano usiku wa leo, ili uja mtekelezeani taarifa habari yatru ya ishisiwa sha Mwali. Na zino de zimada za nda na upangwa. Wahashirisha iwandru ikao washuhulihanao na ihifadhi ya iwandru washe na iwana, de yatsongesa wafanyishiha muonano wa mabadiliano mafikira ijuma inu. Msomo ungiyao harumwa umva wa ujibulia miheno ya hazi bila nchida, uyendelea hunu Mwali, na uo urengwa fuvu na mashababi wengi. Habari kamili. Ili jumba la service d'écoute la Mwali, watria ndziani barnamaji za uzima hatu izitrendwa za peu zijirisiwao imrumshe na iwana, harumwa ujimlifu wa ishisiwa sha Mwali. Haizo, muonano wa mabadiliano mafikira ufanyishiha harumwa ili jumba la multifonctionnel la Fomboni, baina iwizara ishuhulihanao na usawa wa imrumshe na imrume, ne na imazama mbali na mbali yashuhulihanao na ihifadhi ya imwana. Deral Chake na Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Harumwa muonano no, uka utsanganyisa igendarmerie, ipolice, na na iwandru wa mahakama, wandru wahe service d'écoute, na baadhi ya wanachama wahe mazama mbali na mbali yashuhulihanao na ushahiliha na uwana na izitrendwa zijirishiwao iwandru washe na na iwana. Umuhimu de uwana na izitrendwa zino zijirisiwao iwana na na iwandru washe na na iwandru wame harumwa ili siwa la Mwali. Baanda wazingidza harumwa ili siwa la Mwali ili uhashirisha iwakazi, wapanga kula mwezi wa raru waonane ili waone zakiri na zoka zakiri, hautia baho zitrendwa ja zino zisifanyishihe harumwa ili siwa latu. Maraia ngo mdao na uregeza nyuma harumwa zindrongo zinu, takasi para shauri. Wano magendarme wano tsi mandu ya tuma na nde wa bantite, wano de waba, ka jojua warenge mwana wamdhulumu. Be lino correction walifanyao, mndru apare haki yahe. Neka leo uja urenge mwana aho, ngo jua ndo mwana ina afanya shitrendwa, uja umpulilia. Ima ubuduha wao wao ndo urongoa amba rihadisi rwafikiana ka lazimu ila nda afungwe. Mie songo paro nge viriho hunu, ala wanda ajuruhu wangina, pareni, wangina aono, afanya arenge mfano wa ile, arongoa amba wa ile kafanywa ata ndrongo mwendo ajao. Baishengi wahashirishao be harumwa imaha ya mwiso yano harumwa ili siwa la Mwali, wandru watanabahi uka izitrendwa ja zino nge zinda na uyengedzeha harumwa ili siwa. Ino nge muhimu wandru wapatsane mihono ili washinde wawane na izitrendwa zino ili hautia hifadhi harumwa intsi. Nge riendelea na itaarifa habari yatru. Ujibulia muhono wa hazi bila nchida de yaka baoni harumwa umsomo wafanyishiha iyaho wa ino hunu Mwali. Madhumuni de usomesa imashababi inamna ya ujibulia muhono wa hazi bila nchida. Ino namna ya uwana na ubure harumwa intsi, hususwan de harumwa ishisiwa sha Mwali. Soron Tibura Madina, Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Baanda wanda na usomeswa inamna ya ufanya autonomie corporelle, yaho wa ino imashababi wa imazama mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali, minhum Afriyan, Mengsensi, imashababi washuhulihanao na iamani, JCI ne na wangina, wande na usomeswa wajau inamna ya ujibulia hazi bila nchida. Ha utulwa ndziani na umoja wa imazama ya maendeleo usoni, ha msharikiano wa UNFPA, ha utolwa mali na iPNUD, madhumuni de utsaha utayarisha imashababi namna ya ujibulia hazi bila nchida. Ino namna ya utsaha washinde wajibulie miheno ya hazi yano be wajau, na uwana na ubure harumwa intsi. Leo mi ndo kunimwambia oni, ke problemu da siwasi. Tant que sisi karijalamuha, rarenga ha konyo nzima, e maendeleo ya intsi ya hatu kana shida rifanya ndrongo. Donc, nyinyi mso vanu, na msengele wanyanyi, wahundre bahati walo vanu, msengele no ze associations zilio hunu Mwali, msengele ze idara zisaidia wandru harumwa entrepreneuriat, msengele kade ANP, kade chambre de commerce, itsoka yontsi, mzisengele zontsi pia, no ili mshinde nyinyi, mjiengage, mlance ze entreprises za hanyu, mkee ma indépendant, mjie harumwa ze association, mjie harumwa siasa, mjie harumwa maendeleo ya miji, mje mrende ma expert harumwa ze domaine za hanyu itsoka yontsi. De ujua yauka, msomo ono ngo ngiao harumwa imalangadzo ya isherehi ya idunia ya ushababi. Na ino itsosaidia imashababi washinde wajibulie miheno ya hazi, badala ya wabahara mihono wakati ikao wamaliza imisomo yao ya université. Harumwa umva wa ilidima, ili shama sha Flera Djema sha Ndrondroni harumwa ili dira la Mlejele, ngwa harumwa hazi za ulima shirungu. Barnamaji ya haramiwa mali na iPrefer, na wiyo nge ngiyao harumwa umva wa ubasau wa ili dima, ile wana na umrengo imaondini ya dima, harumwa izintsi za mwenzi. Munibu Amir na Halda Hamidi wafanya utsatsa habari. Ngwa ha ujimlifu walimaji 30 wa ishama sha Flera Djema sha Ndrondroni, harumwa lijera la Mlejele, wanda na upara mbeu za shirungu za tolwa na imadhwamana wa ibarnamaji Prefer, ikao aini janibu ngwa na pashelao. Kula mlimaji areme ningo 14 ata 16 za shirungu, ili ufikiri ya uka wakati wa livuna, mndru atsoshinda apare kilo 50 za shirungu. Baishani za hazi zao nge ziendeleao, ama iwalimaji wano ngwa parao taambu wakati wa livuna. Ihazi nge iendeleao, alhamdulillahi rabbil alamina. Rahitabu ishirungu nge riparao mavuna mema, rahitabu ilipetsai nge linunulwao, isaladi nge nunulwao, ripara be ishirungu de shiritaambishao, karisi para wandru waja rinunuliasho, hala karisi para vwahano rashi hentsi. Be ndrongo moja ishirungu tu de vo karipara wandru warinunuliasho haraka sha lamuha sha lawa dahuni. Be sho baki shimenyeha. Ino tsi mara ya handa ishama sha Flera Djema sha Ndrondroni sha para barnamaji mauri ino. Imakati yano, itaambu yao ibaki de uyo uyo ne de umudzo wa imaondini yao, hususwani de ishirungu. Hau baki harumwa umva wa ili dima, kafe nge mengoni mwa imaondini ya dima kayaspushiwa zaidi na iwakomori. Na ino, nge mengoni mwa imaondini ya jujua ya chini faida, haswatan harumwa umuhudzo harumwa izi bazari za hwenze. Soran Tibura Madi na Moni Bouamir wafanya utsatsa habari. Ikafe nge mengoni mwa imaondini ya dima yalimwao Komori, hususwani huno Mwali. Wala baishani, yo ne wana wandru wengi harimwa imasiwa ya Komori, ama yende na uremesheha vontsi harimwa imaha ya mwiso yanu. De harumwa lijera la Mlejele na Djando, de uparehanwa walimaji wengi wa kafe. Vano rizirongoao, wandru wengi ngwa ibu wano ikafe ya lawa vonze, haizo ya Komori iremesheha vonze wala kavusi mndru aitsahao. Wala baishani iwakomori kawasi na utajifu nayo, ama imarainya kawasi lisha uilima ile utumainia uka usiku itsojua ikena bei njema, ha wakati ikao amba nge na maha mengi vano nge hudzwao ha thamani ya urahisi. Ijuka afudhali, imadhwamana wa umva unu wanyamilie lisuala linu, ile hautsaha wonesa imana ya ikafe, ile hautsaha wajau uwana na ikafe ilawao ho wenze, haivo ikao amba baadhi ya wandru watsoshinda wajibu imahutaji yao ya kakila usiku, hau hudza ikafe inu. Harumwa umva wangina wa itaarifa habari yatru, msomo wa usomesa na ubadiliana mafikira harumwa ujuzi wa mwanadamu, haswatan harumwa umva watumu, ufanyishiha iya howa ino harumwa ili jumba la ubahazazi la Mwali. No namna ya utsaha uhifadhi ujuzi wa iwanadamu wontsi. Soran Tibura Madi na Chan Mohamed Elamine. Hautulwa nziani na i OCPI ha msharikiano wa imapartenaria yao mbali na mbali, msomo uno urenge wa fumvu na baadhi ya makomersa wa ishisiwa sha Mwali be wajau na iwarumishi wa lijumba la ubahazazi. Madhumuni de utsaha ubasaua izi haki za izindru ikao mndru anda na uzifanya, ile wandru wasipare shauri mwafaka usoni mwa imarainya. Shino shabaha wajau sha usaidia imarainya washinde wahifadhi izindru zao. E dunia kamili, mndru ko urenga, iyo de, ani, amjorenga mfano ya uka e propriété intellectuelle, ye de inufaishao ye dunia kamili. E katsamba inufaishao ye dunia kamili, amjorenga mfano wa Coca-Cola. Coca-Cola, hau Facebook, wandru walo habitué Facebook, le dzina la Facebook, hau ye logiciel ya Facebook, hau ye application ya Facebook. Iyo avaha nge ifao milliards et des milliards. Ola mndru yatsokantsi ya créer e Facebook, avaha wo ihuza, kavatsi mndru ujoshinda ya ihule. Bimana uka Wakomori ngwa créer des applications. Ngwa créer sha, de ujua eba vanu inu yo na importance hindri. De ujua ya uka, OCPI lino jumba la twaifa, lapangiha mwezi wa novembre mwa 2010, ile uhifadhi izi haki za ihazi ikao wandru wa Komori wanda na uzifanya. Ishiwandza sha boli sha Nyimashiwa harumwa ilijera la Mlejele nge sha harumwa hali nziro. Malangadzo mengi ikao yaka yafikiriwa utilwa ndziani harimwa ishiwandza sha boli shino yatsojua yazilwe. Ndrongoo ikao iregezao nyuma imashindanizi ya boli, hususwan nde harimwa lijera lino. Naridunge maeledzo pamoja na Halda Hamidi na mapicha ya Moni Bouamir. Nde harimwa lijifu lino nde zimatch zidongo nda na utezwa Nimashiwa harimwa lijera la Mlejele. Terrain ikao laubesha ni bushu kudos la maji iyo kairumishiha. Na vavo ndo vahano wandru wadongo nda na uteza ibasket, ihandball, be wajau na ivolleyball. Imashababi wavenzao iboli nena wao wafanyao malangadzo ya sport, ngwamiyao msaanda wa kakula mndru ili hautsaha warengeledze ishiwandza sha boli shao, ili wasahilisha harimwa zimatch zao nena harimwa izentrainement zao. Wami ustick fulio nao harimwa iuswan nde terrain yatu yo vavo, yani terrain yatu nge harimwa problème. Tosi moja la mvua, vavo kamwe kapna match. Premier match karaiteza kiswanongo nde uyo, amba rirengeledza pia ngerilindao ekipu, oboshiku mvua 2 heures. Vavo kapsina namna jotezeha match, vavo mana zipoto zo mbili, zijaya maji. Ihamo rilio nayo, vavo ham banda rilio amba karsina shua, rongo obligatoire ritowe maji, na match ifanyishihe mana déjà ekipu adverse. Waisa waswili, na naheka karafanya match yo, vavo wasi de rilio ma perdant. Nde ujua ya uka, tsede shiwandza sha boli sha Nimashiwa, tsede shilio tu harimwa hali ndziro, nge zinyengi iziwandza za boli huno Mwali, zilio na taambu. Urengeledza ishiwandza sha boli shino, itsobasaua imaendeleo usoni harimwa umva wa isport, harimwa imiji nena harimwa imajera. Nde ujua ya uka, kavusi shiwandza sha boli shilio huno Mwali shilio na vahano vwa ukentsi. Wengi ni mwazo zo kazirumishiha wakati wa mvua. Umtio baho nena umrengeledzo wa iziwandza za boli, nena umbasauo wa umva uno, ilazimishiwa ike mbwana libwavu usoni mwa imadhwamana washuhulihanao na umva uno. Nde harimwa inukta ino nde ndana wakaza kifu itaarifa habari yatru, ama tsodana mnane sizani izimada ikao zakaza ipanga. Wahashirisha iwandru ikao washuhulihanao na ihifadhi ya iwandru washe nena iwana, nde yatsongesa bwafanyishiha msomo huno Mwali. Msomo ngiya wa harimwa umva wa ujibulia miheni ya hazi bila nshida, uyendelea huno Mwali. Na wo urengiwa fuvu na mashababi wengi. Wapulikizi wanzani tabande taarifa habari yatru, nde wana wakaza kifu. Na wasingere mbushuri yaoni, mbitse barnamaji njema pamoja na televizio ya twaifa. Na mkwaheri.